Kam re de batai phi, de jo yo phi nga mani por he bon tli ki video yong nga ma kani ki channel yong nga. Tæ de yo phi ni ki chi sngi ar sngi em ki film ki da pyrchang nga ma ho ste dang bon ki jingduna de yo mar dang ale. Por edit msem ki tæ jingduna man de upload phi ya hu bon ando like ma. Bon ando mta bon doi bakla bon doi siler sa. Siler ki ong oi tu itu bakla mam jo ki ki tempat. Tæ ham sa phær tæ. Mani wi kwa ong wa rekem de yo phi da gitu video mut ya pendep part two dan hi han ye pendep. Tæ hap du ya pendep du ke part three. Part three kam se kam kaman kaman hap ye pendep ma. Tæ nang mut i mut hap ni ti ya wa dep hi mo ha chwa yang ni mi bar hi pendep. Han pe ya sñiaw si khna phi wa to ngai dawai kam yong nga u sa chabar chnong mem ha chnong ngom ye dam hado san sngi ru sngi bam por nga tu. Tæ ye pendep jan hap dep ha ka ti ya dawan. Tæ la ti ya dawan pon ha sin kom tikna ye pendep. Hap pendep ba jan ha ka sñiaw ar. Sñiaw ar lam tikna. Khen ba ti ya wan ha po ti ya manda dep ya part. Part wele. Dem ne tæ ya u sdang ni da ka bi tawan. Ngai jan ha ka next bynta ta o rap rap nangku mo tæ rukom edit rukom ring yong nga. Ham sa phær vlog ba nga. Jom le no ring vlog video tæ pa ya camera full focus, concentrate camera lam em hi nga chibe stu chibe stu mo khe vlog sñiaw thu phi vlog ta dong. Iya ka yo pa ya camera ba kam man kam hikai. Kina skur le ni kam explain presentation. Vlog tæ stu stu nang. Tæ da mo nga le nam de plia re yo. Ham sa phær tæ ya cha ya nga. Apo ni ti ya wan de de ko. Tæ kwa update phi ma ni ba bon gi ti min nga ong ki ki mo yo me channel de ki. Ki bes le man mi part three ma. Tæ ei em mo bon yo comment ong wi. Pen mi sman ei ben ye ki no mem ben ki no e play lok e. Msa phær tæ. Ma ong de ki no phi le man. Sñiaw ba khana mo ni ye daw. Tæ comment hi tu. Yo sñiaw tho se man nga le pdiang ma e jim kala nga dang sñiaw tho bi kala da phi. Man dep upload ta ong o. Pelak hi tu hi tu hi tu bi ya dang bo no meling. Dang bo no bakla hi tu ta smart hi tu ta slem hi tu. Em go bakla ki nong ak yong nga pororin mem ko mo nong. Man dep pelak bo ndo like. Tæ ki le man ha kini film yo ar tæ li ki la man ki first try yong ki. Tæ gitu ki film ki dep tæ tæ dai le. Tu na man first try yong ki. Tang gitu ki no chi man tam yo ki. Sa si ong wa ta. Kini ki jing lang kharo yong phi yong ki nong lak. Tibra yong phi bol ya ya phær ga. Yo yong ki de. We do e lang kharo don ki do em kharo don ki de. Her ngu do kharo ki. Her ngu de kan tha le ni her ngu serang ta do no ki chi man ta ki tæ ki tu kiwa. Ki de thmu ki. Ma man actress le ni man actor. Tæ kan ti ba kini wen kiwa ka tæ kini ki film wa chana ka pendep le wa ong boy to cha jia man kam tu mjiu pendep han sa si nga ta wa mjiu em tem sa phær tæ o ni ti ya da wan tæ ka da man pendep ha ga. Jo ti ba no wa ta. Yong em yo ki man permanent. Ala de ye man permanent man ka jingku ye ki hi man popular ye ki hi ma. Nta ong do ku ye ka channel yong nga nga mem thrang do ka ku channel yong nga. Nrai thrang no to ye ki la man popular ye ki ma yo im kho ye ka do ye wa yo do ki ale. Na kaja kado kat ka bai balan jo le kam no ong anong jibon i le kam ong channel yong nga la dang kim to ka he. Ntang gi digi tang digi so pha son pha jar subscribe mo poi tæ tæ le tæ jingkyrchan yong phi tæ tau poi sa mem do jingkyr mena. Tæ tæ donhi pyrlok ka yo ka ong tæ sna ba kyrchan mo mo ye kani channel ham e re kya ho tæ ya da wan kam kan man pendep nta i khnang ngam ta kan sti nyo han re wam cha hi kam ya.